بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صادق الوعد الأمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Ulama dan umara yang hadir, yang saya hormati, yang saya cintai, dan yang saya muliakan, jajaran panitia, tidak ketinggalan fotografer dan kameramen juga yang saya hormati, juga seluruh kru organ tunggal Herder Entertainment, dan juga biduannya yang saya cintai. Kepada MC juga, Master of Ceremony, thank you for this time and this opportunity. Ngerti dak kamu? Nah, diam bae kalu dak ngerti. Wabil khusus kepada kedua mempelai kita yang berbahagia dan kedua keluarga besarnya, yaitu anak kita, ponakan kita, adik kita, cucu kita, Diana binti Iqbal Subroto dan Ibu Murni, dan Renaldo Cahya Ralesco. Ralesco, ya? Ko. Renaldo Cahya Ralesco bin Bapak Suryadi Muhammad Nur dan Ibu Happy Furlina. Yang nikah ini, Bapak Ibu, satu dari Ranau, satu dari Komering. Acaranyo di Indralaya. Jadi, aku ceramah pakai bahasa apa? Pakai bahasa Medan. Ini, Bapak Ibu, yang nikah satu Ranau, satu Komering. Yang hadir depan saya dari mana ini? Dari Indonesia. Jauh dak Indonesia tu dari Ranau, dari Komering? Jadi, supaya adil, saya bahasa apa? Bahasa Indonesia, bahasa Palembang, apa bahasa Arab, apa bahasa Inggris? Inggris. Ceramah pakai bahasa Inggris. Okay, ladies and gentlemen. Now, today, I am standing here in front of you all. I want to speak about our agenda today, that our wedding. Do you understand what I mean? That have married two person, that's Diana and Ronaldo Cahya Relasco. I want to ask to you all, Diana, do you understand? And you, Renaldo, do you understand? Understand? Understand nian apo? Jadi, berhubung ini racuk, Bapak Ibu, kalu kami tu ngomong kayunyo kayu racuk, ado gelam, ado tembesu, ado kemang, ado embam. Jadi, ngomongnyo campur aduk bae dak? Separo-separo bae, separo bahasa Arab, separo bahasa Inggris. Ceramah ini dijok waktu sampai jam berapo coba? Jam 2. Ceramah sampai jam 2. Kamu bae ceramah. Jam 3 lah kepalangan ada. Kamu ni baru inilah apa belaki bebini? Baru inilah. Astagfirullahalazim. Berarti banyak yang nak kusampaike dengan kamu wong duo ini. Karno kamu ni lom pengalaman, kapan akad nikahnyo? Pagi tadi? Oh, jadi malam kagek mulai ini. Mulai serumah maksudnyo tu. Nah, pikiran kamu ini. Sekarang kau tu lah jadi laki wong, bukan lagi bujang bedengkang. Kau lah ado tanggung jawab. Dalam Islam lah diatur kewajiban hak sebagai seorang suami. Rasul menyampaikan, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Jadi pemimpin jangan otoriter. Bahaso kitonyo jangan sekendak kau. Jadi pemimpin harus tahu dengan yang dipimpin. Jadi pemimpin jangan nak menang dewek. Jadi pemimpin jangan selalu ngeraso menang terus. Aku nak betanyo dengan kamu, segalo-galo kito survei ke bawah. Bapak-bapak, ibu-ibu, dalam rumah tangga kamu selamo ini yang sering minta maaf, laki ke bini, apo bini sering minta maaf ke laki? Jangan bejawab bae kamu tu. Neman laki minta maaf ke bini, apo neman la bini minta maaf ke laki? Neman bini minta maaf ke laki? Laki kamu dak pernah minta maaf. Syukuri. Berarti bagus kamu tu dapat laki, dak pernah salah. Survei membuktikan bahwa laki-laki sangat egois. Banyak nak lanang, nak betino, tenamo dio manusio, dak katek yang sempurno banyak. Kalu bahaso seberang kami tu, "There is no human perfect in this world." Ngangguk bae kamu tu cak-cak ngerti. Al insanu makanul khata wan nisyan. Manusia itu letaknya salah dan letaknya lupa. Siapapun dia, nak wong kota, nak wong lebak, nak wong doson, nak bependidikan, nak dak bependidikan. Kadang-kadang yang bependidikan dak tahu caro kadang-kadang. Betul dak? Apa nak disebut ke contohnyo? Dak usahlah, kagek kamu ribut. Kito namonyo manusio, walaupun kito ni pemimpin, tetap bae ado salah. Pengalaman. Ini pengalaman, Pak, Bu. Banyak. Dulu, setelah aku bebini, aku berusaha nyari duit, naik ke derajat strata sosial. Segalonyo ku coba galonyo. Tempat uwong malah. Bedagang. Mulai dari jualan kaki limo, jual buah-buahan, dikantongi anggur itu, jual apo, pecah belah, sampai bedagang jual perumahan, bahaso kerennyo sales perumahan, sampai bedagang sepatu ke Eropa, Adidas, Nike, Reebok. Itu soal bedagang. Soal ngajar, dari SD sampai perguruan tinggi. Cak-cak jelek ini dosen jugo dulunyo. Dak naik derajat. Soal LSM, milu tender nasional. Ado tender bandara. Dulu dapat bandara, apo namonyo, Jambi itu, Sultan Taha. Soal apo lagi? Soal politik. Oh, tempat uwong aku nyalon DPR RI. Tempat uwong nyalon DPR RI. Tarok kelak, kalu bahaso Spanyolnyo, masuk perompong. No, ngapo kau ketawa? Ngerti apo kau tu? Jadi uji kawanku, "Kau tu sikok," kato dio, "yang belum kau gawekan. Ini mungkin jadi penyebab kau belum naik derajat." "Apo dio, kawan?" katoku. "Yang sikok itu apo dio?" "Kau pernah dak minta maaf ke bini kau?" Melenggak sayanya. Terkejut saya. Ngerti dak kamu bahasa Indonesia? Sayanya terkejut. Begau sayanya. Ai, belum dia, ujiku, yang sikok itu. Coba try tes. Coba try tes. Kau minta maaf dengan binimu. Ku coba, Bapak Ibu. Cuman saran ini, Bapak-bapak, saran, saran, saran. Kalu balek ini kamu nak minta maaf dengan ibu di rumah, ngomongnyo itu dak usah terlalu rinci. Kagek segalo perjalanan dinas nak kamu cerito ke galo, jangan. Bahwa Yanti itu selamo ini, Bu, itu memang linjangan aku, aku minta maaf. Dak usah. Erok. Pokoknyo minta maafnyo tu global bae. "Bu, Dek, Ibunda, aku minta maaf atas segalahanku kepadamu, terhadapmu. Aku minta maaf dengan seikhlas, setulus-tulusnyo, yang besak, yang kecik, yang di depan kamu, yang di belakang, yang kamu ketahui dan yang dak kamu ketahui." Cukup sampe di situ bae minta maafnyo. Kalu nak kamu omongke galo, bukan maaf yang kamu dapat. Taroklah abis piring di dapur tu. Ha, jadi minta maafnyo global bae. Pokoknyo aku minta maaf. Dak usah nunjuk galo. Bahayo. Karno kadang-kadang betino ini memang senang diabui daripado dijujuri. Kalu dijujuri cak tadi, ngamuk dak kiro-kiro? Ngamuk. Pokoknyo minta maaf. Itu pengalaman aku. Kugawekan. Setelah kugawekan, alhamdulillah, lambat laun, lambat laun beguyur. Kito ni, Bapak Ibu, rezeki itu bukan di pucuk langit lagi. Allah itu bukan pengasih. Allah itu bukan penyayang. Allah itu bukan besar. Tapi Allah itu Maha Pengasih, Maha Penyayang, dan Maha Besar. Kalu dalam bahasa Arab beda antara kabir dengan akbar. Itu namonyo ismu tafdil, kalu dak salah. Betul dak? Nah, Allah itu bukan pengasih, bukan penyayang, tapi Maha Pengasih, tapi, dan Maha Penyayang. Misal, kito berasan, tahu berasan? Kito berasan, Pak, Bu, dengan wong, 10 kali berasan, sembilan kali dinjuknyo. Itu namonyo pengasih. Itu namonyo penyayang. Berasan, dinjuknyo, pengasih. Allah tanpa dipinta, tanpa berasan, kito lah dinjuknyo. Maha Pengasih, lagi Maha Penyayang. Mulai dari benih kito dalam perut, jadi cabang bayi sampai lahir, pernah dak kito sholat? Pernah dak berdoa? Yang ado nangis, begawe belum, usaha belum. Siapo ini? Siapo, Bi? Oh, aku kira nak nganteni ceramah tadi. Nah, laju lali aku. Mulai dari dalam perut, Bapak Ibu, Allah ngenjuk rezeki tu. Betul dak kiro-kiro omonganku tu? Nah, kito kadang-kadang sempit pengetahuan rezeki, seolah-olah duit bae, seolah-olah materi bae, seolah-olah jabatan bae. No, friend. Rezeki tu banyak. Mulai bul ngeluar dalam perut, lah ditanggung oleh Allah rezeki melalui susu ibu kita masing-masing. Betul dak kiro-kiro? Jadi Allah bukan pengasih, Allah bukan penyayang, tapi Maha Pengasih, Maha Penyayang. Rezeki tu lah di pucuk kepala, terhalang oleh dosa kito. Dosa kepada siapo? Duo, kepada Allah dan kepada sesama manusia. Dosa paling banyak kepada siapo manusia ini? Orang terdekat kita. Ibu, bapak, bini, laki, anak, tetanggo. Itulah manusia terdekat kita. Itulah tempat kita untuk melancarkan rezeki sekaligus penghalang rezeki kita. Dak mungkin kito ni banyak dosa dengan wong Meksiko, dengan wong Azerbaijan. Ke sano lagi dak, ke Palembang lagi kadang-kadang duo kali setahun. Dak mungkin kito ado dosa dengan wong jauh-jauh. Dosa yang paling banyak itu dengan yang sekitar kito. Apolagi di komplek banyak tetanggo. Kadang-kadang seminggu dak beteguran. Kadang-kadang sebulan dak teguran. Kadang-kadang setahun dak teguran. Betul dak? Terjadi dak di komplek ini? Ah, untuk kau pulo, Diana. Betul kan Diana nama kau? Ha, Diana, kau samo ini lah jadi bini wong. Ini lah jadi pendamping banyak. Banyak ini lakimu sekarang. Jadi bini itu ada hak dan ada kewajiban. Kusingkat bae. Kau sekolah tamat apa? Apa? S1. Apa? Sarjana. Kalu kau sarjana, aku bahasa Inggris. Kewajiban seorang istri, sikok. Give your excellent service to your husband. Aku ngomong dengan dio, sarjana, kamu dak sarjana. Ngerti dak? Noh, yang sarjana lagi dak ngerti. Berikan pelayanan terbaik untuk suamimu. Itu. Pak, Bu, maaf, beribu maaf, Ibu. Jingoklah pramugari kalu kito naik pesawat. Begitu kito datang, keluar dari hanggar itu nak masuk pesawat, apo kata pramugari? Dia nah, yo. Pesawat. Oh, kato pramugari. Kamu tahu dak pesawat, Bu? Pak, Bu? Kapal terbang. Ah, wong ini uji pramugari. Lah sudah mandi, lah sudah berias, lah sudah pakai wangi-wangian, nyambut penumpang dengan senyum. "Pak, Bu, ini tujuan Palembang." Kalau kita bawa tas, "Mohon maaf, Pak, Bu, bisa kami bantu bawain tasnya?" Nyambut tadi. "Mohon maaf pulo, bisa kami bantu bawa tasnya?" Kiro-kiro, kiro-kiro, bagus dak kalu bini nyambut laki model mak itu? Laki balek begawe, balek mumpun dai ume, disambut mak itu, "Maaf, Ayang, bisa nggak saya bantu mandaunya bawa ke belakang?" Bagus dak kiro-kiro? Sekarang, fakta kenyataan. Laki balek dari begawe, dari nuntut duit, banyak dak bini yang dak hirau? Banyak. Banyak dak lakinyo balek, bininyo makan model, makan tekwan di amenan? Banyak dak? Ado wongnyo di sini? Tegak, tegak, tegak. Mano wongnyo? Ini sepele, tapi inilah yang menjadi salah satu penyebab keharmonisan kalian berdua. Camkan omongan saya. Sambut laki, pakai wangi yang bagus, yang wangi, cium tangan laki. Dah tu, sudah tu, sudah disalami apo lagi? Kiro-kiro yang ado dalam benak kau sekarang, sudah disalami apo lagi? Kiro-kiro apo lagi? Suruh masuk. Suruh masuk tu disuruh ngapo? Nah, kalu dak tahu kuajari dia nah. Kak banyak. Kak banyak. Masuk ke dalam. Masuk ke dalam. Lah di dalam ini dia nah, yo. Kak banyak, nak makan dulu apo nak mandi dulu? Kak banyak, nak makan dulu apa nak mandi dulu? Apa? Apa nak anu dulu? Duduk, duduk, duduk. Dia nah, yang kuajarkan ini, ingat, sepele, tapi mudah-mudahan ini akan menjadi kunci keharmonisan kalian berdua. Bapak-bapak, ibu-ibu, barangkali hari lah nak jam 3 pulo. Lah kelaparan galo, lah kepanasan galo, kujingok di bocor ni, bukan dak galak panjang aku tu. Pantun penutup untuk kalian berdua. Angkut-angkut terbang di langit, datang ke langit menenun kain. Walau bertangkup bumi dan langit, tak akan aku mencari yang lain. Demikian yang dapat saya sampaikan. Terima kasih atas perhatiannya. Mohon maaf atas segala kekhilafan dan ketidaksempurnaannya. أوصيكم وإياي نفسي بتقوى الله، أستعفيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.